Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm pơgê 'nâu bơ̆n hơdai hăm inh, bơ̆n pơih hơdai lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lăm Yôhan tơm, chăl 14, inh pinh đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 1 truh trong 4. Yôhan chăl 14, trong 1 truh trong 4. Inh đŏk bơ̆n wăng nhoi hơdai. Yêsu oei pơma kơ lu sư thoi âu: Na dang ei iĕm athei chơ̆n jơhngơ̆m, iĕm 'nĕ kơ hli tơdrong kiơ. Iĕm adrin lui kơ 'Bok Kei-Dei păng lui kơ inh. Tơ hnam 'Bă inh đei lơ anih oei tơpă. Dah ưh kơ đei, inh kư̆m khan ưh kơ đei mơ̆n. Na dang ei inh wă năm hơmet kơ iĕm anih, đơ̆ng rŏng kơ inh năm hơmet kơ iĕm anih oei, inh gô jur tơ âu dơ̆ng. Inh wă anhăk ba iĕm tơ anih inh, na iĕm oei hơdai hăm inh ling lang tơ ei, iĕm kư̆m băt mơ̆n chă trong năm tơ anih inh. Đĭ đăng kơ bơ̆n đei iung 'nâu wă kơ bơ̆n lăng tơ hnăp bơ̆n, bơ̆n đŏk hơdai trong tơm mă đei chih bơih, pinh bơ̆n đŏk hơdai 'bar 'măng. Lăm Yôhan chăl 14 trong 3, pinh bơ̆n đŏk hơdai 'bar 'măng, bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Đơ̆ng rŏng kơ inh năm hơmet iĕm hơnih oei, inh gô jur tơ âu dơ̆ng. Inh wă anhăk ba iĕm tơ hơnih inh, na iĕm oei hơdai hăm inh ling lang tơ ei. Bơ̆n đŏk dơ̆ng. Đơ̆ng rŏng kơ inh năm hơmet kơ iĕm hơnih oei, inh gô jur tơ âu dơ̆ng. Inh wă anhăk ba iĕm tơ hơnih inh, na iĕm oei hơdai hăm inh ling lang. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh bơ̆n hơ-oei. Bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai wei lăng ăn kơ lu bơ̆n đei tơdrong hơkŭm, na 'nâu bơ̆n hơkŭm thoi ưh kơ khan minh, mă ưh kơ thoi năr pơh, mă khan Tuh Kơtu sư hơkŭm kơdih, tơ plei Wet kư̆m sư hơkŭm kơdih. Tơ lăm hơnih 'nâu trŏ bơ̆n puăn tŏ hơnih. Bơnê hơkŭm hơdai, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, pinh kuh kơ đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang, đơ̆ng thây tho, kơ kră hnam yang, đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n, 'Bok Kei-Dei oei hơdai ăn kơ bơ̆n, liêm kơ chơt hiôk. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, rŏ kơ̆n bơ̆n kư̆m băt bơih, tơdrong mă bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang. Sư jur jing kon bơngai, Sư iŏk pơmat tat lôch tơ 'long pơglang. Sư iung hơrih, na 'nâu bơ̆n 'blŏk Sư tŏk tơ plĕnh. Wă khan Sư hlôi tŏk tơ plĕnh bơih. Mă nơ̆r Sư pơkă kơ bơ̆n khan Sư tŏk păng Sư gô jur dơ̆ng. Lei jơ 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai kiơ̆ kơ 'bai khan Kră Yang tŏk păng jur dơ̆ng, dah khan Kră Yang tŏk păng gô jur dơ̆ng. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Tơdrong mă Kră Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh, noh minh tơdrong mă gĭt kăl dêh. Yua Sư pơm keh bơih dôm tơdrong mă Sư dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Tơdrong bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong mă Sư pơm keh, tơdrong Sư dŏng pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch, na Sư tŏk tơ plĕnh. Đơ̆ng noh Sư oei hơdai hăm Yang 'Bă. Oei gah 'ma kơ Yang 'Bă. Sư oei krao khan tang ăn kơ lu đĭ đăng bơ̆n bơngai lui. Tơ kơpal plĕnh ti, Sư oei krao khan tang, krao khan tơgŭm đĭ đăng bơ̆n bơngai lui. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm tơdrong mă Kră Yang tŏk tơ plĕnh noh bĭt tơdrong gĭt kăl dêh. Sơ̆p hla nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă đơ̆ng Mathiơ, Markôs, Luka, Yôhan truh tơ Jơ̆ng 'Bang. Kư̆m đei chih lăm Sơ̆p hla nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lăm mă đei chih lăm pah 'nao noh đei chih roi tơdrong Kră Yang tŏk tơ plĕnh noh truh tơ pêng jĭt pêng 'măng chih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang tŏk tơ plĕnh tơ minh 33 lei jô̆. Tơdrong bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng kơ bơ̆n bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei noh tơdrong mă sĭt tơpă. Păng roi tơdrong mă Kră Yang tŏk tơ plĕnh păng Sư gô jur noh tơdrong sĭt. Yua kơ Sư đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă chih bơ̆n 'bôh khan 33 'măng ngơ̆p chih. Noh wă tơ'blŏk kơ bơ̆n, tơ'blŏk kơ inh hăm đĭ đăng kơ bơ̆n. Lei kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei tơdrong kiơ wă ngil ngŭl ưh kơ ngeh. Wă khan bơ̆n ưh kơ đei lơ yơ wă ngil ngŭl wă ưh kơ ngeh, wă hơngah kơ tơdrong mă tôm tơdrong Kră Yang pơm bơih. Đei bơih. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n 'blŏk dơ̆ng khan Sư jur jing bơngai, Sư lôch tơ 'long pơglang, Sư iung hơrih păng Sư tŏk tơ plĕnh hăm tơdrong ư-ang. Lei jơ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai Kră Yang tŏk păng jur dơ̆ng. Lăm âu đei pêng tơdrong wă kơ bơ̆n 'blŏk. Mă minh, tơdrong kăl Kră Yang tŏk tơ plĕnh. Mă 'bar, Kră Yang tŏk tơ plĕnh đei lơi yua kơ bơ̆n. Mă pêng, Kră Yang gô jur dơ̆ng. Bơ̆n na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ 'nâu wă kơ bơ̆n lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng bơ̆n tơchĕng hơdai, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Mă minh tơdrong mă kăl Kră Yang, kăl dêh Kră Yang tŏk tơ plĕnh noh đei pêng tơdrong kăl. Minh, Kră Yang pơm keh bơih tơdrong dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n. Mă 'bar, Sư pơm tơm blŭng a lăm tơdrong jang 'nao. Mă pêng, tơdrong Kră Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh nhen thoi rup tơdra mă tơ'bôh kơ lu bơ̆n. Wă kơ bơ̆n 'blŏk tơdrong kăl Kră Yang tŏk tơ plĕnh noh đei pêng tơdrong noh. Minh, Kră Yang pơm keh bơih tơdrong dŏng pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu krao khan hăm 'Bă Sư, tơ lăm Yôhan chăl 17, trong 4, 5. Inh pơư pơang 'năn Ih kơ lu bơngai oei tơ hla teh âu, Inh pơm keh bơih dôm tơdrong jang mă Ih pơkă ăn kơ Inh. Dah dang ei ơ 'Bă, atŏk Inh brŏk oei păng Ih, hiôk hơiă bĕ 'Bă. Kư̆m thoi Inh oei hơdai hăm Ih, hơdrol kơ Ih pơjing plĕnh teh, hiôk hơiă tơpă. Kư̆m đei lơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm Philip chăl 2 trong 9 truh 11, Hêbrơ chăl 1 trong 3. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh, Sư pơm keh bơih dôm tơdrong thoi Sư krao khan: Ơ 'Bă, Inh pơư pơang 'năn Ih, jơ̆ Inh pơm keh bơih dôm tơdrong jang mă Ih pơjao kơ Inh. Kơplah Kră Yang Yêsu lôch, Sư khan: Ơ 'Bă, Inh jao bơhngol kơ Ih. Wă khan: Ơ 'Bă, Inh pơm keh bơih dôm tơdrong jang Inh. Tơ noh Sư kơtĕch jơhngơ̆m. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong jang Sư keh bơih, tơdrong jang Sư pơm keh pơm, gơ̆p khan đe chĕp đang jang keh bơih. Lê̆ tơ noh Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăp đon păng Sư gơh brŏk tơ plĕnh. 'Nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, tơdrong hơrih bơ̆n, mă bu mă bu 'Bok Kei-Dei pơjao ăn kơ bơ̆n đĭ đăng, mă bơngai khan kră hnam yang, dah khan bơngai lui dah đĭ đăng. Bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n hơrih dang ei gơh pơm keh tôm tơdrong jang. Dah Kră Yang Sư lăp đon Sư iŏk bơ̆n, bơ̆n hiôk chơt. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, minh Kră Yang Sư pơm keh tơdrong jang bơih, noh Sư tŏk tơ plĕnh. Mă 'bar, Sư pơm tơm blŭng a lăm tơdrong jang 'nao. Kră Yang Yêsu pơm keh tơdrong dŏng pơklaih kon bơngai đơ̆ng tơdrong yoch, Sư lôch tơ 'long pơglang. Mă lei noh ưh kơ sĭ khan tôch, pơdơh bơih ôh. Mă lei noh bơih, Sư pơm tơm lăm tơdrong jang 'nao. Wă khan lăm noh Sư pơm 'bok soi krao khan tang ăn kơ lu bơ̆n tơ plĕnh ti. Kră Yang Yêsu Krist lăm tơdrong jang 'nao. Wă khan tơdrong jang mă Sư wă dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, Sư lôch tơ 'long pơglang noh, nhen thoi pơm keh tơdrong dŏng pơklaih. Măng Sư tŏk tơ plĕnh, tơ kơpal plĕnh ti, jơ̆ khan Sư pơm tơm lăm tơdrong jang 'nao tơ kơpal plĕnh. Wă khan tơdrong jang Sư oei krao khan tang, krao khan tơgŭm đĭ đăng kơ bơ̆n. Bơngai bơ̆n bu lui kơ Sư bơih, Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư gô mơ̆ng dôm tơdrong kiơ mă Kră Yang Sư krao khan tang kơ lu bơ̆n. Tơdrong bơ̆n đei minh 'nu 'bok soi, wă khan 'bok kơ mă krao khan tang ăn kơ bơ̆n kơpal plĕnh ti. Tơdrong đĭ đăng bơ̆n gơh chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan 'mơ̆i, bơ̆n apinh Sư 'mơ̆i. Păng Sư gô krao khan tang kơ lu bơ̆n. Dah bơ̆n ưh đei kơ krao khan apinh Sư, năm jê̆ Sư, Sư kư̆m ưh đei wă krao khan tang ăn kơ lu bơ̆n ôh. Păng Sư gô năng 'bok krao khan tang kơ lu bơ̆n noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư lăp đon. Kơlih tơ̆ng apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, Kră Yang Yêsu Krist lăm tơdrong jang 'nao Sư krao khan tang kơ lu bơ̆n, tang ăn kơ rim 'nu. Apinh 'Bok Kei-Dei wă khan Sư krao khan oei tơgŭm đĭ đăng rim 'nu kơ bơ̆n bơngai mă lui kơ Sư tơpă. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, noh bơ̆n chơt hiôk bơnê, bơ̆n krao khan tơ hla teh 'noh, Sư krao khan tơgŭm bơ̆n tơ kơpal plĕnh ti. Tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei gô oei hơdai bơ̆n. Mă pêng, bơ̆n 'blŏk, pêng tơdrong mă kăl, tơdrong Kră Yang Sư tŏk tơ plĕnh jơ̆ thoi rup tơdra tơ'bôh kơ tơdrong mă Sư wă jur dơ̆ng kư̆m tơ hla teh âu. Tơ lăm Tơdrong Jang chăl 1, trong 11. Ning mônh Sư gô jur dơ̆ng kư̆m thoi Sư tŏk mơ̆n. Sư jur, Sư tŏk liơ păng Sư gô jur dơ̆ng thoi noh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kơplah lu jơ̆ng 'bang Sư lu 500 'nu mă 'bôh Kră Yang Sư tŏk tơ plĕnh. Sư ngôi lăng Sư 'bloh kơpal plĕnh truh tơ hơmơl ti, tĭng 'bơh hơmơl noh. Păng Kră Yang gô jur dơ̆ng 'bôh tơ Sư tơ hơmơl ti mơ̆n. Đĭ đăng lu jơ̆ng 'bang lu bơngai mă 'bôh Kră Yang lah tơ kơpal hơmơl ti, kơpal rơwơ̆ng ti. Păng Kră Yang wă jur dơ̆ng kư̆m tơ kơpal rơwơ̆ng, kơpal hơmơl ti, tơ noh mơ̆n. Tơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, hơdai wă kơ bơ̆n 'blŏk. Kră Yang gô jur, Sư gô thoi Sư tŏk. Sư tŏk thoi yơ, Sư gô jur thoi noh. Sư ưh kơ jur tơ hla teh 'noh, oei tơ teh dơ̆ng bơih, wă kơ jur tơ kơpal rơwơ̆ng ti, đei linh jang 'lơ̆ng hlôm keng re. Đĭ đăng kon bơngai lôch iung arih năr 'nâu kơnh. Tơdrong bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong mă minh. Tơdrong mă kăl dêh Kră Yang mă tŏk tơ plĕnh noh, sư đei pêng tơdrong noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar wă kơ bơ̆n 'blŏk, Kră Yang tŏk tơ plĕnh Sư đei lơi yua kơ bơ̆n. Đei puăn tơdrong mă lơi yua. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei Kră Yang tŏk tơ plĕnh khan dah inh ưh kơ tŏk, nơ̆i inh ưh kơ đei ăn, gơh ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ôh. Inh tŏk đĕch, na inh gô wơh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur tơ iĕm. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei puăn tơdrong lơi yua mă kơplah Kră Yang tŏk tơ plĕnh noh. Mă minh, tơdrong lơi yua mă minh noh, Kră Yang tŏk tơ plĕnh pơm 'bok soi tơm tơplih ăn kơ đĭ đăng kon bơngai. Mă 'bar, tơdrong lơi yua mă 'bar noh, Kră Yang ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư kơ bơ̆n. Tơdrong lơi yua mă pêng noh, Kră Yang Sư khan, Sư wă hơmet kơ bơ̆n hơnih. Đang Sư hơmet Sư gô jur iŏk lu bơ̆n. Tơdrong lơi yua mă puăn noh, tơdrong lơi yua mă Kră Yang oei tơ plĕnh pơm kơ̆l khul bơngai lui. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang tŏk tơ plĕnh Sư đei lơi yua kơ bơ̆n lăm puăn tơdrong lơi yua. Tơdrong lơi yua mă minh, Kră Yang tŏk tơ plĕnh Sư pơm 'bok soi tơplih ăn kơ kon bơngai. Sư mơ̆t tơ hơnih mă Kră Yang đei, Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Bơ̆n đei minh 'nu 'bok soi tih, Sư oei gah 'ma kơ 'Bok Kei-Dei tơ plĕnh ti. Sư jơ̆ 'bok soi tơm mơnat ăn tơdrong yoch lu bơ̆n. Tơ noh na bĕ bơ̆n năm jê̆ tơ hơnăp Sư huay kơ hli ôh, Sư mơnat ăn kơ bơ̆n tơpă, Sư wă tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong bơ̆n kăl yua. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong lơi yua mă minh khan Sư tŏk tơ plĕnh Sư pơm 'bok soi tang tơplih ăn kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm teh đak 'nâu đei lơ 'bok soi mă soi ăn tang ăn kon pơlei pơla. Mă lei Kră Yang Yêsu Krist Sư lôch Sư tŏk tơ plĕnh 'nâu, Sư pơm 'bok soi tang ăn, soi tang ăn kơ đĭ đăng bơ̆n mă lui kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, păng đĭ đăng bơ̆n 'Bok Kei-Dei gơh mơnat ăn dôm tơdrong yoch bơ̆n. Đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist soi tang ăn, dang soi tang ăn pham Sư kơdih. Tơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei gơh mơnat ăn dôm tơdrong yoch bơ̆n. Lăm teh đak 'nâu lu 'bok soi iŏk pham triu dah rơmo dah be dah tôm tơdrong noh, soi ăn kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei mơnat ăn dôm tơdrong yoch kon pơlei pơla sư. Kră Yang Yêsu Krist păng keh pham Sư lĕch sĕch pơchah yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Noh dang Sư soi tang ăn kơ đĭ đăng kơ bơ̆n, 'Bok Kei-Dei mơnat ăn dôm tơdrong yoch bơ̆n. Lăm noh bơ̆n tơdrong lơi yua mă 'bar, Kră Yang ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư kơ bơ̆n. Dah inh ưh kơ brŏk tơ Sư lei 'Bok mă dŏng mơnat ưh kơ đei jur tơ iĕm ôh. Inh jah brŏk na inh wơh Sư jur tơ iĕm. Yôhan chăl 16:7. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu Sư tŏk tơ plĕnh, na Sư wơh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur tơ bơ̆n. Wă khan lu jơ̆ng 'bang Sư sơ̆, na khan iĕm 'nĕ tam mă hăt tŏk, iĕm 'nĕ mă hăt tam năm ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng. Athei răp gô mă răp gô. Lu sư răp gô, krao khan răp gô. Lăp Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei hơdai lu sư bơih. Lu sư đei jơhngơ̆m pran năm chă bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng. Tơdrong mơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong lơi yua mă 'bar, Kră Yang ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư kơ noh. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh Sư tơgŭm bơ̆n gơh tơ'bưh hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kră Yang, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm bơ̆n, ăn kơ bơ̆n gơh tơ'bưh, ăn bơ̆n gơh tơ'bưh hăm Kră Yang Yêsu Krist. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă khan Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n gơh manuh, bơ̆n gơh krao khan, bơ̆n gơh tơ'bưh hăm Kră Yang Yêsu Krist. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơgŭm bơ̆n, bơ̆n gơh tơƀưh hăm Kră Yang Yêsu Krist. Lăm noh tơ mơ̆n, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơbăt ăn kơ lu bơ̆n tơdrong yoch. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm bơ̆n, tơdrong kiơ bơ̆n pơm ưh kơ 'lơ̆ng ưh kơ trŏ, Sư tơbăt bơ̆n. Lăm jơhngơ̆m bơ̆n mơn, bơ̆n pơm tơdrong yoch. Lei bơ̆n băt tơbral tơdrong yoch. Mưh kơ đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă khan yang kơnê̆, dôm tơdrong kiơ noh ưh kơ đei tơbăt ôh, khan ih yoch, ih kơnê̆. Gơ̆p pơm, bơ̆n pơm yoch khan 'lơ̆ng. Thoi lu bơngai mă sư kơnê̆, bơ̆n jô̆ bơngai kơnê̆. Bơngai bu chă pơlôch gơ̆p dêh khan noh dêh, bơngai noh pran, bơngai noh hơgei, bơngai noh thâu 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 khan gơh pơlôch gơ̆p, kĕ pơlôch gơ̆p. Ô, bơngai noh đei jên, đei tơmam tôm tơdrong. Sư pran mă sư gơh đei dôm tơdrong. Ô, tơdrong kiơ đei lơ tơdrong, ô, bơngai 'nâu 'lơ̆ng. Noh sư đei kăn lơ, đei lơ tơdrong pơư, tơdrong kơnê̆. Khan yoch đei ưh kơ đei. Mă lei Yang 'Lơ̆ng oei lăm bơ̆n, Sư tơbăt kơ bơ̆n. Tơdrong kiơ bơ̆n pơm ngeh kơ tơpăt, ngeh khan 'lơ̆ng. Mă lei tơdrong kiơ mă ưh kơ 'lơ̆ng, noh Sư tơbăt kơ bơ̆n, bơ̆n băt bơ̆n yoch. Na bơ̆n gơh băt tơbral, đĭ krao khan kơ Ƀok Kei-Dei. Apinh Kră Yang tơgŭm, Yang 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n wă kơ ling lang tơdrong kiơ bơ̆n pơm ưh kơ 'lơ̆ng kơ trŏ Sư tơbăt kơ bơ̆n. Wă bơ̆n tĕnh tĕnh băt bơ̆n bơngai yoch, bơ̆n jah tơbral. Noh Kră Yang Ƀok Kei-Dei mơnat kơ tơdrong yoch bơ̆n. Lăm noh, lei yua đơ̆ng Yang 'Lơ̆ng noh, Yang 'Lơ̆ng Sư chông hnhăk bơ̆n lăm trong sĭt tơpăt. Mă lei lăp Yang 'Lơ̆ng mă tơbăt ăn iĕm tơdrong Ƀok Kei-Dei truh, Sư gô bơtho kơ iĕm tôm tơdrong Ƀok Kei-Dei. Yôhan chăl 16 trong 13. Yang 'Lơ̆ng Sư tơbăt kơ bơ̆n, Sư chông hnhăk ba bơ̆n lăm trong sĭt tơpăt. Wă khan Kră Yang Yêsu khan bơngai bu năm trong Inh, sư gô truh tơ Ƀă Inh. Bơngai bu ưh kơ năm trong Inh ưh gơh truh. Wă khan bơngai bu ưh kơ kiơ̆ lăm trong Kră Yang Yêsu Krist, lăm trong sĭt Kră Yang Yêsu Krist. Đei lơ dang ei tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch. Đei lơ bơtho tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, ưh kơ trŏ, 'nguaih kơ Kră Yang. Đei lơ tơdrong lui, đei lơ tơdrong lui. Phŏ tơdrong lui kư̆m Yuăn khan cùng tín lý. Lăm tơdrong mă lui bơ̆n đei lui kơ Ƀok Kei-Dei, lui kơ Yêsu Krist, lui kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Noh bơih Yuăn khan cùng tín lý. Mă lei 'nguaih kơ 'nâu kĕt keng tơdrong lui bơ̆n băt kơ Đức Chúa Trời Toàn Năng, Đức Chúa Trời Mẹ, hoặc là Chứng nhân Giê-hô-va dah tơdrong lui kiơ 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 dơ̆ng 'nguaih. Đei lơ tơdrong mă ưh kơ sĭt. Mă lei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư oei lăm bơ̆n, Sư bơ̆ jang, Sư chông hnhăk bơ̆n, bơ̆n năm trong Kră Yang Yêsu Krist noh đĕch, trong sĭt trong tơpăt noh. Wă kơ bơ̆n oei răk trong sĭt tơpăt 'nâu, 'nĕ kơ weh wơh tơ 'ma tơ 'ngiĕo, 'nĕ wă lăng trong kiơ dơ̆ng, gơ̆p pơhlŭ pơhlung dah pơtuah găn. Trong Kră Yang Yêsu Krist, trong 'nâu đĕch, trong bơ̆n lui dang ei 'nâu trong sĭt tơpăt. Apinh Kră Yang, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n, bơ̆ jang wă bơih bơ̆n, wă kơ Sư chông hnhăk bơ̆n lăm trong sĭt tơpăt noh. Truh tơ năr bơ̆n mă kơtĕch jơhngơ̆m, truh năr Yêsu Krist jur bơ̆n gơh ƀôh plei 'lơ̆ng. Noh tơdrong Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn tơdrong mơsêh pran kơ bơ̆n gơh pơm kơdranh. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư oei lăm bơ̆n, Sư ăn đei tơdrong mơsêh pran. Lu jơ̆ng ƀang Sư lăp Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur sư đei jơhngơ̆m pran, noh tơdrong Yuăn khan toàn năng, tơdrong mơsêh mơyang mă pran kơtang bơ̆ jang. Ưh kơ hli kơ jĭ jăn, ưh kơ hli kơ mat tat, tơdrong truh, tơdrong kiơ ưh kơ hli. Kư̆ năm bơtho nơ̆r 'lơ̆ng. Ƀok Pôl gơ̆p chô̆ sư ƀih glang chĭt sư, mă lei sư oei bơtho tơdrong nơ̆r 'lơ̆ng ling lang ưh kơ đei hli. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n wă kơ đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, bơ̆n gơh nuih pran kơtang, nuih pơ̆n ưh kơ hli minh tơdrong kiơ, năm ră roi tơdrong nơ̆r 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n, bơ̆n đei tơdrong mơsêh pran. Wă bơ̆n kĕ jei đơ̆ng tơdrong yoch. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m bơ̆n wă kơ Sư pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong, wă bơ̆n kĕ jei hăm tơdrong yoch, kĕ jei đơ̆ng tơdrong pơhlŭ pơhlung, kĕ jei đơ̆ng tôm tơdrong teh đak noh. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai tơgŭm bơ̆n wă kơ Sư ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran đơ̆ng Sư, tơdrong mơsêh pran đơ̆ng Sư, tôm tơdrong lăm Sư ngăl. Noh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Tơdrong lei yua mă ƀar, tơdrong lei yua mă pêng. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Lăm Yôhan chăl 14 trong 2 trong 3 hei, Kră Yang Yêsu khan: Na dang ei Inh wă năm hơmet kơ iĕm hơnih. Tơdrong Inh năm hơmet kơ iĕm hơnih oei, Inh gô jur tơ âu dơ̆ng. Inh wă hơnhăk ba iĕm tơ hơnih Inh, na iĕm oei hơdai hăm Inh ling lang, ling lang tơ ei. Iĕm băt mơ̆n chă trong năm tơ hơnih Inh. Tơdrong lei yua mă pêng khan Kră Yang tŏk tơ plĕnh, Sư năm hơmet kơ bơ̆n hơnih oei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Sư hơmet kơ rim 'nu kơ bơ̆n bơngai lui kơ Sư hnam oei, hơnih oei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei lơ bơngai mă tơbăt kơ bơ̆n, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok mục sư Sâu A, sư tŏk tơ plĕnh, tŏk tơ Plei 'Lơ̆ng, 'bôh hnam sư bơih. Noh hnam ih, lăng 'lơ̆ng rŏ dêh ưh kơ băt. Sư khan pơtêng lăm teh đak noh lu bơngai mơdrŏng hơdang yơ, lăm teh đak khan hnam yơ 'lơ̆ng, sư khan hơi kơ 'bơm, ưh kơ đei thoi mă sư 'bôh. Hnam mă 'Bok Kei-Dei, Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu hơmet noh. Ô, 'lơ̆ng rŏ kơ bơ̆n đơ̆ng yơ kơ hơi, lăm teh đak kơ hơi. Kră Yang hơmet lê̆ kơ bơ̆n rim 'nu bơngai mă lui tơpă kơ Sư, hnam oei tơ kơpal plĕnh ti. Đang Sư hơmet khan Sư gô jur tơ âu dơ̆ng wă iŏk lu bơ̆n, gô oei hơdai hăm Sư ling lang. Noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong lei yua mă pêng, Kră Yang hơmet kơ bơ̆n hơnih oei. Na Sư wă jur wă iŏk lu bơ̆n oei tơ hơnih hnam mă Sư hơmet kơ bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă puăn, tơdrong lei yua mă puăn. Kră Yang oei tơ kơpal plĕnh Sư pơm kơ̆l kơ khul bơngai lui. 'Bok Kei-Dei ăn kơ Sư pơgơ̆r tôm tơdrong hloi, păng ăn kơ Sư pơm yŏng pơgơ̆r, pơm yŏng tơm pơgơ̆r đĭ đăng lu bơngai lui kơ Yêsu. Yêsu Sư thoi kơ̆l, na lu bơngai lui kơ Sư thoi hơkâu. Lu bơngai lui bơih gô tơbăt ăn kơ lu bơngai tam mă lui tôm tơdrong Yêsu Krist. Yua kơ Yêsu Krist yŏng pơgơ̆r păng pơjing tôm tĕch tơdrong jơ̆p kơ plĕnh teh. Hơkâu păng kơ̆l sư tơ'bưh tơklep kơjăp dêh. Kơ̆l mă ưh kơ đei hơkâu, ưh kơ noh kơ sĭ bơngai ôh. Hơkâu mă ưh kơ đei kơ̆l kư̆m thoi noh mơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lu bơ̆n ưh kơ đei bu khan pơm kơ̆l kơdih. Khul bơngai lui Việt Nam mă khul bơngai lui jơ̆p dêh char ưh kơ đei bu khan sư pơm kơ̆l. Lăp minh Kră Yang Yêsu đĕch pơm kơ̆l. Lu bơ̆n chơt siôk yua kơ Yêsu Krist jơ̆ kơ̆l khul bơngai lui. Păng yua kơ noh bơih khul bơngai lui bơ̆n mă đơ̆ng sơ̆ oei kơjăp ling lang truh dang ei. Kră Yang Yêsu Sư pơm kơ̆l lu bơ̆n, bơ̆n thoi hơkâu, lei đơ̆ng sơ̆ mă khơ̆ dang ei, đĭ đăng bơ̆n khul bơngai lui bơ̆n noh oei kơjăp. Tơdrong bơ̆n na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ Sư wei lăng păng pơgơ̆r khul bơngai lui. Na ưh kơ đei tơdrong pran kiơ mă wă gơh pơrăm khul bơngai lui bơ̆n. Thoi Mathiơ chăl 16, trong 18 bê. Lăm noh wă khan: Lu bơngai lui kơ Inh, na dôm lu yang kơnê̆ ưh kơ kĕ blah lu bơngai lui kơ Inh ôh. Đĭ đăng kơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Sư pơm yŏng, pơm pơgơ̆r bơ̆n, Sư pơm kơ̆l, pơm tơm kơ lu bơ̆n. Păng lu bơ̆n noh thoi hơkâu. Dah khan Sư yŏng, lu bơ̆n noh thoi đĭch, thoi đam, thoi kon pơlei Sư. Kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei Kră Yang Sư kơ̆l, bơ̆n thoi hơkâu. Kơ̆l hăm hơkâu tơklep kơjăp ling lang. Lei Sư wei lăng, Sư pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong. Lei ưh kơ đei tơdrong kiơ wă blah, tơdrong kiơ wă pơrăm bơ̆n. Kră Yang Sư wei lăng, Sư pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong. Thoi tơ'ngla wei triu, Sư wei triu. Kŏ so ưh kơ đei gơh wă kăp sa. Tơdrong bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei, noh tơdrong mă 'bar Kră Yang Sư tŏk tơ plĕnh Sư đei lơ yua. Đei lơ yua kơ bơ̆n. Tuch luch tơ mă pêng, Kră Yang gô jur dơ̆ng, đei pêng tơdrong sĭt. Kră Yang gô jur dơ̆ng, đei pêng tơdrong. Kră Yang Yêsu khan: Na dang ei Inh wă năm hơmet iĕm hơnih, Inh wă hơnhăk ba iĕm tơ hơnih Inh. 'Nâu ưh kơ sĭ khan nơ̆r pơlung, mă noh nơ̆r pơkă sĭt tơpă. Nơ̆r khan Inh gô năm hơmet iĕm hơnih, đang hơmet iĕm hơnih Inh gô jur tơ âu wă iŏk iĕm dơ̆ng oei hơdai Inh. Nơ̆r noh khan nơ̆r pơlung ôh, mă noh nơ̆r mă pơkăm pơkă, nơ̆r dang pơkă sĭt, nơ̆r Sư pơkă noh ưh kơ gơh hiong, nơ̆r Sư pơkă noh ưh kơ đei tơplih, Sư pơkă noh sĭt tơpă. Kơlih thoi noh, tơdrong mă Kră Yang Yêsu Krist jur, gô đei pêng tơdrong mă sĭt tơpă. Mă minh, tơdrong Kră Yang Yêsu jur jơ̆ sĭt tơpă. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Hôsia chih, chăl 6 trong 3 chih thoi âu. Bĕ bơ̆n chơchă wă kơ băt kơ Kră Yang. Ăn kơ bơ̆n băt kơnăl mă nhen Kră Yang. Tơdrong Sư truh sĭt tơpă, thoi măt 'năr lĕch gah pơgê hrôih. Sư truh tơ lu bơ̆n thoi đak 'mi jruh, jruh kơteh, tuch luch bơyan. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang pơkă Sư wă jur dơ̆ng noh sĭt tơpă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nơ̆r Sư pơkă noh, nơ̆r mă ưh kơ đei hơlĕnh, ưh kơ đei tơplih. Đơ̆ng blŭng a mă truh tuch luch, Sư gô pơkă thoi yơ, păng Sư gô pơm keh tôm tơdrong thoi Sư pơkă. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nhen tơ khan măt năr lĕch, măt năr Sư gô mơ̆t, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sư truh tơ lu bơ̆n thoi đak 'mi jur jruh tơ lăm teh đak 'nâu rơngơp hiôk. Tơdrong bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n 'blŏk nơ̆r Kră Yang Yêsu đei pơkă noh sĭt tơpă. Kră Yang pơma hơnăp măt lu jơ̆ng 'bang Sư. Đơ̆ng rŏng Inh wă năm hơmet iĕm hơnih, Inh gô jur tơ iĕm tơ âu dơ̆ng. Inh wă hơnhăk ba iĕm tơ hơnih Inh, na iĕm oei hơdai hăm Inh ling lang tơ ei. Kră Yang pơma hăm nơ̆r pơtih gia thoi ka puh lăm jal. Thoi 10 'nu hơdruh sơng ŏng hle. Thoi jên hu. Kră Yang pơma hăm nơ̆r gô 'bôh tơ hơnăp. Đĭ đăng tôm tơdrong noh sĭt tơpă. Nơ̆r Sư pơma ưh kơ đei kơ tơplih. Lăm noh tơ mơ̆n, Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei khan lê̆ hơdrol gah Kră Yang Krist. Dôm tơdrong Sư khan lê̆ hơdrol gô 'blep tơpă. Thoi mă dôm tơdrong mă Kră Yang Sư đei pơm bơih. Lu bơngai bơ̆, lu 'bok khan lê̆ hơdrol ưh kơ băt kơ 2000 sơnăm, đơ̆ng 1000 sơnăm dăp, 700 sơnăm dăp, dôm tơdrong 'bok Êsai chih 700 sơnăm. Dôm tơdrong roi tơdrong Kră Yang Krist, truh tơ Kră Yang Krist mă noh 'blep tơpă, dôm tơdrong ưh kơ đei kơ tơplih. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dôm nơ̆r Kră Yang Krist noh ưh kơ đei tơplih. Kră Yang sĭt, Sư pơkă tôm tơdrong gô đei tơpă. Păng mă 'bar, đei pêng tơdrong sĭt, tơdrong sĭt mă 'bar, nơ̆r linh jang 'lơ̆ng tơbăt sĭt tơpă. Sơ̆p hla bơar Tơdrong Jang lăm chăl 1 trong 11. Chih roi Kră Yang tŏk tơ plĕnh hăm tơdrong 'lơ̆ng rŏ. Đơ̆ng rŏng Sư bơtho kơ lu jơ̆ng 'bang Sư, lu bơngai pơhrăm păng Sư păng pơjao ăn nơ̆r tơtă năm chă bơtho tơdrong 'lơ̆ng kơplah sư sơng iŏk tơdrong mơsêh pran kơtang đơ̆ng plĕnh. Nơ̆r mă linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu jơ̆ng 'bang Sư, đĭ đăng lu bơngai mă ngoi 'bloh tơ plĕnh noh: Ơ lu bơngai Galilê, iĕm lăng 'bloh chă kiơ tơ plĕnh? Ning mônh Sư gô jur dơ̆ng kư̆m thoi Sư tŏk mơ̆n. Ning mônh Sư wă jur tơ bơ̆n hăm hơmơ̆l. Bơnê kơ 'Bok thoi Sư tŏk tơ kơpal hơmơ̆l ti. Tơ bơnê kơ 'Bok Kei-Dei dôm tơdrong linh jang 'lơ̆ng khan iĕm lăng 'bloh chă tơ plĕnh. Sư tŏk bơih tơ plĕnh. Ning mônh Sư kư̆m gô jur dơ̆ng kư̆m thoi Sư tŏk noh mơ̆n. Noh nơ̆r linh jang 'lơ̆ng pơma noh sĭt tơpă. Păng gô đei tơpă thoi noh. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ tơ'blŏk mơ̆n dôm tơdrong tơdra mă Kră Yang Yêsu wă jur dơ̆ng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu tŏk păng gô jur dơ̆ng. Lei dôm tơdrong tơdra mă Sư wă jur dơ̆ng noh. Lei lơ tơdrong tơdra wă 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n jơ̆ noh. Tơdra mă mônh, tơdrong gô 'bôh teh tơdrŏ, tơblah wang, pơngot rơbet păng tơdrong noh nai dơ̆ng. Păng iĕm kơtơ̆ng đe tơblah mă jê̆ ataih iĕm 'nĕ kơ hli ôh. Tơdrong noh ưh kơ jor ôh, gô đei 'mơ̆i. Mă lei năr tôch tam mă truh ôh kơplah noh. Đei dêh âu iung blah dêh to, dêh to iung blah dêh nai. Đei teh tơdrŏ, tơdrong pơngot rơbet lơ tơ tơring âu tơring to. Bơ̆n 'bôh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu wă jê̆ jur tơ'bôh dôm tơdrong tơdra. Đei bơ̆n 'bôh bơih tơdrong blah wang ưh kơ đei. Đei brem sơ̆, thầy Khanh khan gơ̆p mă gơ̆p đei phần thưởng khan, yơ kiơ gơ̆p khan nơ̆r pơma, nơ̆r mă sư sek dah sư tơgŭm na thoi yơ noh mă gơh jing gơh đei noh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei bơ̆n dang ei 'bok Trump âu dah lơ 'bok bu mă hơgei dêh khan mă sek Nga mă sư Ukraina wă khan huay pă tơblah noh dah dêh. Mă lei dah Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă ăn tơdrong tơblah noh tơ'bôh sĭt kơ tơdrong mă Kră Yang Yêsu jê̆ jur bơih. Kư̆m đei lơ tơdrong teh tơdrŏ, pơngot rơbet, lơ tơdrong truh lăm teh đak 'nâu bơ̆n lăng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei lơ mă truh bơ̆n teh tơdrŏ bơ̆n sơ̆ tơ Myanmar, tơ Thái Lan, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng tơ Nhật Bản lôch ưh kơ băt dôm yơ. Tơdrong mă teh tơdrŏ bơ̆n 'bôh lê̆ bơih. Noh tơdra tơdrong Kră Yang Yêsu jê̆ jur bơih. Bơ̆n thei băt lê̆. Bơ̆n lăng dôm tơdrong kiơ truh noh, bơ̆n thei đăk đon khan Kră Yang Yêsu wă jê̆ jur bơih. Noh tơdrong tơdra mă Sư wă jê̆ jur. Tơdra mă 'bar gô 'bôh dôm noh hlĭch tơ kơpal plĕnh. Thoi Tơdrong 'Bôh tăl 6 tơdrong 12 khan: Kon triu hek tơdra mă tơdrâu na inh 'bôh teh tơdrŏ tih mơnưt mơnat, măt 'năr mah jing măng mu, na măng mu suek dang che găm, măt khei lăp pơnil mah jing thoi pham. Inh gô tơ'bôh ăn dôm tơdrong hlĭch chrơp tơ kơpal plĕnh ti păng tơ ala teh đak âu. Noh wă khan unh pham păng lu jrăng 'nhui unh, măt 'năr gô jing măng mu, măt khei gô jing pham. Hơdrol kơ năr krưp inh Kră Yang jur. Đĭ đăng tôm tơdrong kư̆m lăng, tơdrong kiơ mă hlĭch, tơdrong kiơ plơ̆ng hlĭch tơ kơpal plĕnh bơ̆n lăng. Đĭ đăng tôm tơdrong bơ̆n 'bôh tơdrong hlĭch noh. Noh wă tơdra ăn kơ Kră Yang Yêsu jê̆ jur bơih. Đĭ đăng tôm tơdrong măt 'năr măt khei gô măng mu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei tôm tơdrong bơ̆n thei băt. Tơdrong kiơ mă bơ̆n ngôi tơ plĕnh bơ̆n lăng 'bôh tôm tơdrong noh băt kơ đei tơdrong truh noh. Bơ̆n thei băt kơ Kră Yang Yêsu wă jur, wă kơ bơ̆n rai krăng hơmet hloh dôm tơdrong lui bơ̆n. Tơdra mă pêng kư̆m bơngai lui rơdu păng pă gan 'mêm kơ Kră Yang. Lăm Mathiơ chăl 24 thei 'bar khan, kơplah noh kon bơngai rai đunh rai kơnê̆ dêh, lu sư chă pơtoh bơngai lui, na lu bơngai lui rai pă gan 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bu bŏl bơih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n lăng đei lơ bơngai lui 'Bok Kei-Dei phŏ noh hơchăng, lơ bơngai lui đei hŭt hăt kơ jên, hăt tơmam, hăt tôm tơdrong kiơ. Noh yang kơnê̆ tôm tơdrong kiơ pơtuah pơgăn lăm jơhngơ̆m pơm kơ lơ bơngai ưh kơ 'mêm 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh lơ tơdrong mă kơnê̆ tơdrong kiơ kơ 'lơ̆ng ưh kơ gan 'mêm noh. Noh tơdrong yang kơnê̆ pơgăn, bơ̆n yang kơnê̆ pơm. Lei noh, noh bơ̆n băt kơ lơ bơngai ưh, bơ̆n ngeh kơ ôh rŏ kơ bơ̆n lui bơih noh. Rŏ kơ rai lơ, rai lơ, rai thim, rai đĭ bơngai. Lui phŏ kơ rai hiong, rŏ khan đei bơngai sư chăng lê̆ tơdrong lui. Ưh kơ 'mêm 'Bok Kei-Dei. Băt rŏ noh. Tơdra tơdrong mă Kră Yang Yêsu wă jê̆ jur bơih. Kư̆m đei lơ tơdrong noh nai dơ̆ng, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n bơngai lui, bơ̆n băt Kră Yang Yêsu wă jê̆ jur bơih. Tơ noh wă kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, đĭ đăng khŏm bơngai lui. Tơdrong Kră Yang Yêsu Krist iung arih 'lơ̆ng rŏ. Sư tơ'bôh lơ wơ̆t kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư, wă kơ lu sư băt nhen Sư đei iung arih păng bơtho lu bơngai pơhrăm păng Sư lơ tơdrong. 'Bok Kei-Dei hơtŏk Sư tơ plĕnh hăm hơmơl, lu bơngai pơhrăm păng Sư đei 'bôh, lu bơngai pơhrăm păng Sư noh tơklah hăm 'bok thây mă sư 'mêm kơeng. Mă lei jơhngơ̆m lu sư chơt hiôk, bơnê ư-ang Kră Yang, đĭ jơhngơ̆m bơ̆ jang kơ Kră Yang, yua kơ lu sư lui kơ nơ̆r Kră Yang đei bơtho pơkă. Inh gô jăk đơ̆ng iĕm păng inh gô wih tơ iĕm dơ̆ng. Bơ̆n năm hơkŭm, bơ̆n 'blŏk, bơ̆n kơ Kră Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh năr âu. Lu bơ̆n hăm đei jơhngơ̆m chơt hiôk, bơ̆n hăm đei jơhngơ̆m 'maih wă bơ̆ jang kơ Kră Yang păng đei đon lui tơpă kơ Kră Yang Yêsu Krist. Lu bơ̆n mă wă jur dơ̆ng, wă kơ bơ̆n gơh oei hơdai pŭn hiôk ling lang tơ pơlei 'lơ̆ng. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Dang ei tơpă bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh. Bơ̆n hăm chơt hiôk ưh? Bơ̆n noh chơt hiôk noh bơ̆n hăm 'maih bơ̆ jang kơ Kră Yang ưh? Yua kơ Sư tŏk tơ plĕnh Sư hơmet kơ bơ̆n hơnih, hơmĕng Sư jur iŏk bơ̆n năr 'nâu. Đĭ đăng bơ̆n gô oei hơdai mă Sư chơt hiôk ling lang. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei hơdai rim 'nu kơ bơ̆n. Apinh Kră Yang tuh pŭn hiôk rim 'nu, inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei hăm đĭ đăng bơ̆n.